Bondjoû tortos. Po clôre lu fèstivâl amateûr du Centre Ardenne, lès acteûrs du la Concordia d'Ourvaye vont vos présinter l'Ardennète. Julie. Mins poqwè audjoûrdu ? Lès-ôtes djoûs, dji n' vou nin. Audjoûrdu vos-î astez. Ây, mins ayîr, ç'astot vêrdi. Èt l' vêrdi, c'èst l' djoû d' condjî. Qu'èst-ce qui l' subit, l' vêrdi, dji n' sé nin. Ây, mins mi, c'èst l' djoû qu' lès novês pinsionêres arivèt èt i faut s' dispétchî po fé totes lès tchambes. Ây, mins dji va l' diner in p'tit côp d' mwin. Bondjoû, madame Samy. Ây, c'èst vos. Qu'èst-ce qu'i faut fé po vos, madame ? Ây, bén, figurez-vous qui non. Ây, mins djoû come ça, tot d'in côp, c'èst dîre, on n' pout pus vos vèy. Ây, v'nez, Blandine, nos-alans ici. Ây, bondjoû, madame la ministre. Dji souwête bén.nvenûwe à la... Bondjoû à vos. Mèrci in-avance. Tènez, prenez ine tasse di cafè. Ây, bén, vos p'lez bén sèrvi ine tasse di cafè à madame la ministre. Charlotte, vos-èstez là ? Ây, dji vou bén. Oh, dji n' vos-é nin présinté. Charlotte Minet, attachée de presse au cabinet. Bondjoû, madame, mins vos p'lez prinde vos-assises d'abôrd. Madame, vos ossi, madame l'attachée. Mam'zèle, nin madame, mins vos p'lez m' lumer Charlotte. Vos nos-avèz pôrté l' tchambe qui wête so l' digue. Ây, bén seûr, vos-avèz l' tchambe numéro 5. Qui donc ? Bén, la signora Aurora, la charmante Aurora. Dji l'é r'contrèye in soir à Milano, adon qu'èle n'étèt nin èco ministre. Vos-avèz considèré lès feumes tot djusse bones à mostrer leûs djambes su dès publicités. Asteûre, èle mostre ôte tchôse. Vos d'vrîz-èsse onteûs d'awè lès mwins baladeûses avou vos sècrétêres. Èt quand i gn-a ine qui tome an position pace qu'èle n' s'a su sauver à tins, vos d'vrîz-èsse onteûs du lumer ça in accidint du travay. Bravo, bravissimo. Au pwint mème, i faut absolumint sawè ç' qui l' Flamind-là fêt voci. I v'lot absolumint louwer l' tchambe pace qu'i v'lot absolumint m' causer. Mins qwè, i faleut li dîre qui l'ôtèl èst tot plin. Vos m'avèz ap'lé ? Ây, Blandine, dji vos-è di. I faut absolumint sawè ç' qui Jeff Van Kragenbroek èst v'nu fé voci. I v'lot causer avou vos, parèt-i. Mins qwè, di ? Alez, v'la mènez-nos su l' plâje. Èt si nos-alans putôt fé in toûr à cuistax ? À Doûr ? Dji vos di, à cuistax. Vos savèz bén ç' qui c'èst, cuistax ? Non. C'è-st-ine pitite auto sins moteûr èt vos d'vèz pédaler po avancér. Mins faut lèver lès djambes po pédaler. Ah, dj'é compris. Dji va vos vèy d'abôrd. Vos faites, c'est bon signe. Bén insi, c'è-st-in ovradje di précision come in chirurgin. Nos-alans l' mète su l' tåle d'opèrâcion. Atincion, in, doûcemint, avou lès djambes. Mins vèyez, ça vos dôn'rè du coradje. Ah, c'è-st-ine idéye. Vos pôrîz r'fumer. Ây, vos pôrîz. Oh mon Dieu, dji vos di, oh mon Dieu, èle n'a nén supôrté d' vèy in-ôte du sang, Amy. Mins. Ah, mins tu sais bén qu' c'èst dol gote. Ah, gote. Il èst plin, i dit n'importe qwè. Dji n'é nin trop d' brût po rèvèyer lès-omes. Oh, bén ça, à côté d' momint, si vos k'mincez à djouwer au biyârd, i gn-a pus qu' ça qui compte. On s' fout, on s'a bin amusé, c'èst vré. Oh, ây, vos-avèz vèyu, vos-ôtes, come i danse bén. Èt... Oh, dji m'èscuse, èt d'où ç' qui vos v'nez ? Bén, c'è-st-insi qui vos survèyez l'ôtèl, vos ? Bén, dj'aveûve du m' coûtchî. Enfin, dji vou dîre... Ây, c'èst ça. Dji vou putôt qui vos-astîz coûtchî. Ah bén, nèni, in, quand dji seû v'nu, c'èst dji qui vos-a am'né, bén seûr. Dji vos di, c'èst dèdja à quéne eûre qui lès-omes sont rintrés ? Ah, ciel, i-z-ont fét assez d' brût. Vos v'lez gadjî qu'il avint ine bèle. Alèz, i n'avint nén bèvu. Ô, tènèz, fèyez-m' rade mal, ô. Ô, tènèz, tènèz, v'là, si vos vèyèz. Alôrs, portant, èl coq tchantot quand dj' steu au pètrin. Èl note du coq, c'èst vré, hin, qu'i flote. Èl pistolèt par l'auto. Bin, i gn-a in discoûrs, libération féminine et persécution sexuelle, là, bin, on n'a pas vu ça. Ah, dji l' sé bin, dji l' sé bin. Mins c'èst l' gros dada d'Aurore, dji n' saurai rin fé. Dji n' pou quand min.me nén l'èspétchî d' causer. C'èst Walter, c'èst la gourisquèt èl mwète. Qu'èst-ce qui vos d'jez, Walter ? Vos n'avèz nén v'nu, ça va, douy. Coutèz, vos foutèz ma bèsogne, vos. Criyèz pus fwért, Walter, hé. Coutèz, Walter, c'èst la gourisquèt èl mwète. Mins c'èst normal, hin, i fét èfèt qu'après in quârt d'eûre. Èt vos, vos n'avèz pont d' masque ? Mins non, on n'a nén dandjî. Mins pouqwè ? Pace qui lès gaz... Ah, comme c'est qu'il a tout ensemble. Je voudrais bien agrandir mon sens, mais je ne peux pas produire plus de rêves, parce que je suis bloqué par trois. Alors je voulais acheter les terres de Zénon. Et lui, c'est pas pour moi. Il va falloir qu'on avance et vous ferez bonne réception comme camarade, Jeff. Amen. Je suis prête à tout. Finita notre dispute amoureuse. Blandine et moi, nous partons pour Milan. Di qwè, vos alèz en vacances ? Dji m' va, pôrtans-nous à Verdon. Pôrtans-nous, ça fait longtemps. Aïe, madame le ministre, d'accord. Bin, ah, l'amour, pusqui vos d'vèz fé dès-èconomies d' pèrsonèl. Zo even in. Pace qui, qwè qu' vos d'jez là, vos ? Ah, dji sé bin, i n' vos faut pont d' cujinière, pont d' feume d'entretién. Acoutèz, bin, vos comprenez, hin, on n'a pas entendu. Non, non, alèz, on y va. Ah, on fét dès pontes de fer. Blandine, Julie. Magali Mouni. Fanny. Frédéric Carré.